Alum kuh mni bi bang mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ƀing. Tơlơi anei kơ mei kiăng pơdŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, lu mta, lu črăn lan kơ bi bang mĕt wa ah. Yua anăn jing hruê tăm brei kâo pô mâo mă mơ̆ng tơlơi asăp tơlơi ruă ruê mĕt wa ayŏng adei ta mơ̆ng anih čar tač êngao. Yua anăn mâo mơh tui ñu pap, pap kơ pô, leh mâo mơh kơ tơlơi ñu ƀuah kơ pô mơh. Yua hiăm pă lĕ tơlơi pap kơ pô, hiăm pă lĕ ƀuah kơ pô. Ñu kiăng tui tơlơi pơmĭn ñu ayŏng adei plei pla. Ñu hmư̆ jư̆ yơh ñu lĕ. Ñu lĕ ơ mon, ơ ană pia ah, ñu lĕ. Ƀing ih đăo, ta đăo, ñu lĕ. Bi bang bruă ta hdĭp lăn ala, ta ƀu dưi hiăm mă tơlơi soh arăng ôh ñu lĕ. Anăn kâo tŭ pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp anei anăn, tơlơi ñu pô hă. Ƀôdah tơlơi cộng sản hă. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn ñu kâo pô anăn ih thâo. Hlei pô dôk anih huyện gah Čreo dih. Kâo pô lĕ, ƀuh mâo hiu mă tơlơi soh. Kăn hiăp jai Yuăn lei. Anăn ñu pô anăn ñu dôk čar Mi dih, truh čar Mi dih, anăn ñu đuĕ yua khĭt lĕ. Anăn kâo kiăng tlaih čŭn kơ lĕ ruă ruê dơ̆ng ayŏng adei ah. Plei pla, mguah anei lĕ. Hruê rơma anei. Ñu đuĕ yua arăng tŭ juă. Ñu đuĕ yua arăng ngă sat lĕ đăo yơh ñu đuĕ. Tui hăng ñu mbah ñu lĕ ayŏng adei ah. Săm plei kơ pô, ñu plei pơkŏn mơ̆n. Anăn ñu lĕ ta knang Aê Diê yơh, yua lĕ Aê Diê, Aê Diê yơh brei lĕ anăn. Anăn ta lĕ dah ta hiăp mgao ƀiă dah lĕ ta knang Aê Diê, kơ ñu kiăng đuĕ čar Mi dih ayŏng adei plei pla. Ñu dôk pơ sang knang Aê Diê yơh. Lĕ kâo pơhiăp lĕ, ñu lĕ kâo ruă ruê, ñu lĕ ih đăo ih thâo yơh, bi bang ih yơh kâo ƀuh thâo. Djăp pô pơhiăp Aê Diê ih thâo yơh ñu lĕ. Ñu chấp nhận mơ̆n ñu dôk kâo thâo. Kâo lĕ kâo anei, kâo ƀu djŏ kâo thâo, kâo jing čô mnuih đăo. Mnuih đăo kơ Aê Diê, thâo krăn Aê Diê. Yua anăn kâo ñu lĕ, kâo pơdah, kâo ruă ruê tui kâo ƀuh, tui kâo thâo. Anăn kâo lĕ ayŏng adei ah. Yua anăn tơlơi anei ñu lĕ anăn bruă anăn ai Aê Diê ah, mkra hdră. Pui tơdah Aê Diê kra hdră, lu mĕt wa ayŏng adei plei pla anăn. Ta dôk pơ sang yơh dah anăn mĕt wa, kơ ta anei čar pơ čar Mi lĕ. Kơ ta dôk Campuchia. Dôk pơ Thái lĕ. Kơ jao Aê Diê yơh. Tui kơ mă lĕ anăn. Kơ yua lĕ klŏm băn hiăm pă. Tui mă. Pui ƀơ̆ng sang ih lĕ, yua lĕ Aê Diê, ƀu kiăng anei čruih ôh. Yơh mơh ayŏng adei plei pla. Yua anăn anei, tơlơi anei lĕ jing pô anei, bi bang ayŏng adei mĕt wa ta lĕ. Hăng klei mgao kơ ñu pô. Ñu pơmĭn lĕ bi bang ñu pơhiăp jư̆ yơh. Ñu ƀu thâo ôh tơkai ñu juă. Leh tơlơi pơhiăp ñu, leh bruă ngă tơlơi hdĭp kơ ñu. Yua kơ hlei. Yua ñu tơbiă. Anăn ñu lĕ anei ih anăm hmư̆ pô bơdih hmư̆ pô bơnei ôh ñu lĕ. Pơ đưm đă ară hlâo dih leh brei hmư̆ ñu, ñu hmư̆ arăng pia Lan dôk mơ̆ng Việt Nam truh Campuchia. Ñu hmư̆ hă ƀôdah hiăm pă arăng tui ñu. Ñu hmư̆ hiăp arăng mơh mĕt wa. Yua anăn mei pơhiăp pơdŭng blŭ ruă ruê anăn lĕ bi bang. Đưm đă ară hlâo dih ƀu mâo rup, ƀu mâo anăn ôh. Ară anei lĕ mei pơdah mâo rup, mâo anăn. Yua anăn plei pla, mĭ ma. Ih ƀuh leh. Tui kâo mâo mă rup ară anei ih dlăng ih ƀuh leh. Video. Kơ mei ruă ruê anăn lĕ rĭm hrei mông, rĭm mnĭt mơ̆ng grăp bi hrei ƀlĕ. Mâo rup, mâo video Yuăn ngă sat, Yuăn taih sang, Yuăn čăm kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Yua anăn ah. Mei mdah. Mĕt wa. Săm mơh lĕ bi bang bruă lĕ kơ kiăng kơ jao kơ Aê Diê lĕ. Ta mă bruă Aê Diê ta ƀu dưi pơhiăp, ta ƀu dưi mă tơlơi soh arăng ôh. Rnuk dăng rnuk, pô dăng pô, găp dăng găp, ayŏng adei ah. Bi bang bruă ih khŏm ngă. Mâo pô mâo tŭ ñu. Tơlơi soh ih, tơlơi soh kâo. Hčâo kâo, hčâo ih, ih ƀuh tơlơi soh kâo, kâo ƀuh tơlơi soh ih. Kâo ƀu dưi lĕ kơ bruă ih ôh, ñu djơ̆. Pơ anei bruă lăn čar. Lăn ala ta arăng mă, ama adei ta arăng gŏ, mô̆ ană ta arăng čăm, ơi yă ta arăng pơdjai. Hiăm pă lĕ. Ta dưi mă ta lĕ. Tui ih mŭt, ih hmư̆ mơh, asăp ih mŭt ñu pơdah, ayŏng adei ah, kâo pơdah dih mơh, tơlơi ñu ruê, ñu dôk čar êngao dih, plei pla. Kâo ƀuh sa tơlơi ñu pơhrăm. Ñu thâo djơ̆ kơ tơlơi pơhiăp. Hdră kơ găl kơ tơlơi phiăn ană mnuih ñu lĕ. Ih thâo ñu lĕ. Hiăm pă hdră kơ găl ană mnuih. Tơdah ih mnuih Đêga dăng Đêga. Ta pơdjai dăng ta. Pơngă dơ̆ng ta pô, pơƀuah dơ̆ng ta pô. Tơlơi anŭn soh prŏng, yôm phăn. Ih dĭ amĭ ama. Anei yơh. Yua ta pơngă dơ̆ng ta pô lĕ. Samơ̆ mâo mnuih. Ring gah mkăn, nao gŏ lăn čar ih. Nao pơdjai mô̆ ană ih, nao pơrai knŭng djuai ih. Nao pơtlưh lăn ala ih. Hiư̆m pă. Ih mâo tơlơi tui mĭt mă, plei pla mĭt mă. Ih ƀu mâo soh tơlơi anŭn ôh. Ih pơdjai ñu, ih kăn soh lăm mơh. Yua ñu nao gŏ lăn čar ih. Pô Yuăn ñu lĕ mơh tŭk ngư kâo, tŭk kâo Yuăn ñu lĕ tŭk ngư Yuăn lĕ bi păng ta thâo hiư̆m pă. Ñu lĕ ih hiư̆m ñu lĕ. Yăt ñu iâu, ñu iâu yăt lĕ. Yăt ñu iâu chiếm nhà, bây giờ phải đánh ñu iâu anei yơh. Anŭn tơlơi ƀing roh, ƀing tnoi, nao pơ ih, nao mă sang ih, ih kơ tui tơlơi tui djai ih taih, ih čăm. Ih mâo tơlơi soh. Hă anei luật pă Mi dih wăt Việt Nam kar kaĭ mơ̆ thực hiện mơ̆ luật anei. Tơlơi phiăn anŭn. Ih ƀuh čar Mi. Hlâo ih si nao pơ sang ih iâu hlâo. Tơdah ih mâo iâu, nao krip pơ sang mâo bruă nao mâo taih, tơdah ih djai mơ̆ng lăm sang ñu lĕ. Jing ih thâo mâo nua ôh. Ih ƀuh yơh. Pơ luật Việt Nam hă anei thực hiện mơh. Tơdah ñu pơjơ̆ lĕ, hiư̆m pă. Ñu pơtaih tăng krah liăn mâo nua. Samơ̆ pô nao taih pơ sang ta mŭt lăm sang, arăng taih djai ñu pơ lăm sang ta. Ñu nao lĕ thâo mâo nua ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn lĕ luật anăn tơlơi phiăn ană mnuih. Knŭk kna dôk thực hiện kơ bruă anăn mơh, knŭk kna Yuăn cộng sản hă anei. Lĕ wăt pă Mi thực hiện kơ tơlơi phiăn mơh. Pơ ta lĕ hă anei lĕ arăng nao gŏ lăn ala ta, ta lĕ ƀu dưi lĕ ôh. Arăng nao mă plei pla ta, ta ƀu dưi lĕ hiư̆m pă tơlơi anei mĭt wa. Găl mơh hă tơlơi hiăp anăn. Yua anăn tơlơi anei kâo brei ih dlăng rup, tơlơi video, tơlơi kơ anih Kon Tum, mĭt wa. Tơlơi kơ mă lăn ala anei. Knŭk kna Yuăn anei. Anăn pơ anei bi păng bi ih krăp lăng hrăp kâo, kâo hrăm tơ ih. Kêu công an số độc này kia thì vào bắt tiên bí thư xã Ia Chim, rồi, xã Ia Chim mĭt wa. Plei Sa và Lâm Tùng vào ngày 24 tháng 7 2017, tiến hành bắt tiên bí thư xã Ia Chim, rồi di khoảng 1 tiếng đồng hồ ở nhà rông. Yua anăn anei bi păng kơ anih Kon Tum anăn lĕ. Lăn ană ƀuôn sang, hlâo dih lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang, ñu brei kơ ană ƀuôn sang lăn ala dih, hlâo dih kơ lui wĕ ñu lĕ brei kơ pla ksu. Anăn ară anei anăn lăn ala ană ƀuôn sang ta lĕ hiư̆m pă. Ñu cưỡng chế pla dăp nah pô ktuh lŭm ta anei mĭt wa. Ih dlăng yơh. Lực lượng chức năng tiến hành. Ông này trình bày lý do mà dân phải phản đối. Pô ană ƀuôn sang kơ hdĭp mơ̆ng lăn ala yơh. Pô hiư̆m pă lĕ, nao mă hĕ lăn kơ pô ƀơ̆ng grăp mĭt mông grăp lĕ hiư̆m pă, kơ ƀai tơlơi hdĭp kơ lĕ. Yua anăn, ih ƀuh yơh. Anei ƀing knŭk kna công an, an ninh, ƀing cơ động nao čăm biêng kơ ană ƀuôn sang mâo, tŭm čô mâo tơlơi ruă, lĕ truh tơlơi djiê mơh đa. Kơ anih Kon Tum dih pla. Hiư̆m pă tơlơi anei ih dlăng djŏ mơh. Yua anăn tơlơi bi păng mă plei pla. Rnuk anei rnuk tŭ bi kdơ̆ng hăng phung roh. Ƀu djơ̆ rnuk anei arăng brei ta tŭ pĭt ôh mĭt wa. Ta năm mĭn anăn ta lĕ ƀuh tai mă tơlơi soh arăng. Lĕ năm mĭn ôh lĕ ƀuh kâo anei đăo kâo tlaih. Ka thâo krăn ôh. Tơdah ih lĕ ih tlaih ih rei mơ̆ng dih leh hă ayŏng adei plei pla. Leh anei ană ƀuôn sang ih dơ̆ng ngă hlŭn arăng, arăng tŭ čăm biêng ară anei. Ih lăng yơh rup video anei. Ih ƀuh yơh. Dân chỉ có kế mưu sinh duy nhất là canh tác trên đất đai của họ. Ană ƀuôn sang ta hdĭp knŏng sa blah hma, blah lăn kơ tơlơi bi ƀơ̆ng đuč. Ƀu mâo ngă sat ta kơ, ƀu thâo ngă công ty, ƀu thâo sĭ mliăm sĭ sat ta kơ ôh. Săm hiư̆m pă ti ñu ngă. Ñu ƀu brei lăn kơ ngă hma ôh. Leh dơ̆ng kiăng kơ ngă ksu, pơngă ksu lĕ lăn ƀu mâo lĕ mơh. Ksu anei ñu brei Yuăn kơ, dăng Yuăn ñu. Pô ană ƀuôn sang hiư̆m pă, mâo mơh. Anăn ih dlăng rup anei ƀuh mĭt wa. Hồi đó nhượng cho họ đất, không có biên bản gì hết. Hlâo dih anăn knŏng ană ƀuôn sang anăn Yuăn pia nhẹ dạ cả tin, ih thâo ah. Yuăn pia là lừa nhau kim song ih anei. Knŭk kna ngă ană ƀuôn sang ta ih ƀuh yơh. Čơ anei ih tin tưởng ană ƀuôn sang, ih tin tưởng kơ mơi. Leh dơ̆ng brei kơ mơi yua lăn, leh dơ̆ng mơi ngă djŏ bi lăn lĕ mơi brei ih lăn anei. Mơi trĕ mă ksu đuč lăn mơi brei kơ ih, ih ƀuh. Truh ară anei ñu quan lăn, lăn nhà nước yơh ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anei mĭt wa. Ƀuh găl mơh. Anăn ană ƀuôn sang ta lĕ apih plian ñu pkă ta lĕ mâo pkă hră m'ar ôh, jing hră ñu pkă lĕ pkă hăng ƀah đuč. Ană ƀuôn sang ta nŏng tlei tpă. Săm lăn anăn lĕ ñu lĕ lăn lĕ nhà nước yơh. Pơ hlâo dih ñu pă hlâo ñu ƀuôn krŏng knŭk kna ƀuôn krŏng hăng ană ƀuôn sang. Pơ ră anei ñu pă knŭk kna. Ê, ƀuh yơh. Yua anăn ană ƀuôn sang ră anei hă anei rŭng răng prŏng mă leh hdĭp knŭk kna cộng sản Việt Nam. Nguyện vọng của người dân hai thôn Plei Sa và Lâm Tùng, xã Ia Chim. Plei Sa, xã Ia Chim. Kâo ta lei mă bruă lăn ala anei mĭt wa. Mông anei kâo bơni kơ mĭt wa, hlâo bi mông leh. Mâo bi mông mĕ mđung đĭ hăng klei rŭng răng kơ ană ƀuôn sang, čar kmar lăn ala tăp ngư dih.